Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲaaka foosina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, i wane hunkuna video ra, i kande araŋ se hari hinka kaŋ gonda matukan muhimmanci. Alwaati fooyaŋ i ga di boro fooyaŋ i wane selleerey ga dungu, i ga miila hari ngey wane selleerey din, i ga ba ngey ma koy k'a hanse, amma i ga sikka hala ngey selleerey, ba ngey kond'a hansekoy do selleero si hanse. To, insha Allah, hunkuna i ga cabe araŋ se codeyaŋ kaŋ ni ga naanu, kaŋ da ni selleero din, da a du masala hala footo din ka du, hala da ni kond'a hansekoy do hansekoy ga hin k'a hanse wala i si hin k'a hanse. Insha Allah, isintina no kaŋ i ga cabe araŋ se. Ihinkanta mo, insha Allah, i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni wane selleero da ni go ga ni sarze, ni ga te ka naŋ a ma sarze nda waasi. Zama i ga bay han fooyaŋ boro fooyaŋ da i na ngey selleerey daŋ danji ga, selleero ga lookaci kuuku za a mana du danji. To, insha Allah, hunkuna i ga cabe araŋ se fondo kaŋ araŋ ga gana, kaŋ ni selleero da ni ga ba a ma sarze, a ga sarze nda waasi. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. Hala ba i ga furo i wane video ra mo, i ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naanu i se abonnement, ni ma naanu i se abonnement. Ni ma video partager ni wane ɲaaka foosiney se ngey wane WhatsApp groupey ra, da ngey wane Telegramey boŋ, da Instagram, da Facebookey boŋ. Da ni video guna ka ban mo, da video kaanu ni se, i ga ŋwaaray ni ga alfarma, ma naanu i se kambe ɲo din kaŋ go ni wane kambe wo haray, ma naanu i se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋo, nga no ga cabe video kaŋ i go ga kande araŋ se go ga kaanu araŋ se. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. OK, masha Allah, mate kaŋ cine i ci araŋ se day, i ne i ga cabe araŋ se code kaŋ ni wane selleero baano, me nda me, mate kaŋ cine a go nda. Insha Allah, ni ma kaa naŋ kaŋ day ni ga numéro naanu. Da ni kaa naŋ kaŋ ni ga numéro naanu, ni ma daŋ étoile, ni ma daŋ dièse, ni ma daŋ 0, ni ma daŋ 7, ya-cine ni ma daŋ dièse. Za ni taw ka naanu a ga, a ga cabe ni se ya-din. Hala day ni di ni wane selleero ni n'a naanu a cabe ni se ya-cine SAR. SAR nangu kaŋ ni go ga di SAR a daŋ 1.6 watt slash kg. Da ni di ni wane selleero daŋ ni se ya-din, to, insha Allah, ni wane selleero baano ga ni kubay, ni ga hin kond'a hansekoy do, i ga ni hanse ni se, insha Allah. Amma hala day ni di a daŋ haŋ kaŋ mana to ya-din, naŋ kaŋ ni di a daŋ 1,6 wo, da ni di a daŋ haŋ kaŋ mana to ya-din, to, kulu ma bay kaŋ ni selleero wane problemo beeri gumo. Isintina no. To, insha Allah, ihinkanta mo, i ne i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine da ni wane selleero daŋ sarze ga, a ma sarze nda waasi. Sohõ ni ga furo ni wane parametro ra ya-cine. Da ni furo ni wane parametro ra, hala day ni wane developer option go feerante, ni ga furo a ra. Da a si feerante mo, ni ga kaa naŋ kaŋ i daŋ about phone, neewo naŋ kaŋ araŋ go ga di. Naŋ kaŋ ni ga di ni wane selleero version da ni wane selleero model kaŋ dumi no. Ni ga candi ka kande naŋ kaŋ ni ga di i ga daŋ build number ne ganda. Ni g'a naanu ka gaay kala sorro iyye da ni wo hunkuna ga ti ni wane sintina. Da ni na ni gaay kala sorro iyye, selleer fooyaŋ da a n'i feeri, a ga bora hã code, bora ga codo daŋ. To, insha Allah, da ni na codo daŋ da a bisa, ni ga ye ka fatta noodin, ni ma kaa ganda naŋ kaŋ ni ga di i ga daŋ developer option, ma kaa ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ma candi ka kaa ganda naŋ kaŋ ni ga di i ga daŋ running service, view and control request running service. Sohõ neewo naŋ kaŋ ni go ga di ya-cine, ni g'a naanu ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ga suuru. Mate kaŋ cine ni ga di a ya-cine, a ga kande ni wane application kulu. Sohõ ifo no ni ga te da ni furo neewo? Application kulu kaŋ ni daŋ ni wane selleero ra, kaŋ nin no na tuti da ni kambe, kaŋ manti selleero no kand'a, a kulu ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine. I wo application wane hinne no ka ci waŋ kaŋ i no na sambu i boŋ se. Sohõ da ni kaa application kaŋ ni sambu ni boŋ se, ni ga di a ya-cine. Sorry, ni ga di a ya-cine mate kaŋ cine ni ga di wo, ni go ga di i go ga konte, i go ga konte ya-cine. Ni ga kaa ni ga application wo naanu ya-cine. Sohõ i ga essayer araŋ se da wone, ni ga application wo naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di naŋ kaŋ i ga daŋ stop, ni ga kaa ni ga ni stop ya-cine. Da a ci da ni na ni stop wo, ni mo a ga cabe ni se ya-cine, ni ma kaa ma naanu OK ya-cine. Sohõ da ni gana ka te application kulu kaŋ nin no n'i sambu ni boŋ se. Manti application kaŋ selleero kande nga ra fa. Application kulu kaŋ ni bay kaŋ selleero kande nga ra, ma sana hay kulu. Zama da ni na stopper, a ga hin ga te selleero, a ga no faute, a ga no problème fo, a ga no hari fooyaŋ si go a ra normal mate kaŋ cine ga. Amma application kulu kaŋ nin no na tuti ni boŋ se, da ni di a go ga run ne, a go ga lasaabu ne, ya-cine ni ga kaa ni ga ni stopper, insha Allah. To ni na stopper ka ban, ni ga ba ma ni selleero daŋ sarze. Sohõ ni ga candi ka kaa neewo ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, ni ga selleero daŋ mode de avion. Neewo mate kaŋ cine araŋ go ga di mode de avion, da ni daŋ mode de avion, insha Allahu da ni daŋ sarzeyaŋo ga, saa din day ni ga di ni selleero ga to. Insha Allah nangu kaŋ i ga i video gaayi ne, kala i ma ne araŋ se assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo araŋ ma video partager araŋ wane ɲaaka foosiney se ngey WhatsApp groupey ra, da Facebookey mo, da Telegramey mo, da Instagramey mo, da TikTokey mo. Nangu kulu kaŋ day ni bay ni ɲa-izey go no, kaŋ ngey jama no, ma i samba, videy samba i se ngey mo ma du ka di videy, ma du ka nafa nda videy. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, i ma ne araŋ se assalaamu alaykum.